«ويحرضون عليك الإخوان». Гъозила, цинги дуде гьесизарулила вацал, بالنميمة, мацӀал гьарун, والبلاغات, гьединанго балагъатаздалъунгила, аниб додир агӀаратара жал цинги щвезарун, والبهتان, бугьтаналдалъунги. Щай гъол рукъула балагьун чӀун кидадай цинги хадур ревизия гьабилайин абун. Неца нужее мисалалъе цо мисал бачила. Дагъистаналдаса гурев, цинги дов татаразул дова вуго гьитӀинав гӀулухъанав вас вуго. ГьитӀинав гӀулухъанав васха. Дос нижер дарсазул цитаталги гьарун, ай дарсил кӀвар бугеб-бугеб фрагменталги лъун гьабураб страница буго Фейсбукалда жаниб. Гьанже гъуре жанир раккулел гӀеме-гӀемерал гӀадамалги руго, цӀакъ гӀеме-гӀемерал. Гьанже цо бакӀалда гъос лъун вугоан. ХутӀанщинаб бакӀалда гъос лъула цохӀо нижер цӀар щибго гьечӀого. Неца гъодин гъосда абизеги абула, цугидазеги абула, неца цохӀо нижер цӀар лъе лъугӀана цере-нахъе жал гьечӀого. Цо бакӀалда лъун бугоан гъос гьитӀиналъ хъвазе хъван устаз, цинги фуланаб дир цӀарх. Щайин абунани, татар цугидаз абула учитель абизе устаз абун, учитель цуяз, устаз абун цуяз, цуги цинги батӀа-батӀияб къагӀида, шейх абун цуяз, цуги нух. Цуяс нижехъе хъван бачӀине бу саламатав институтги лъугӀун учительлъун абун вугев цуяс, чанго нуханеца жиндие дарсги цӀаларав. Гьанже азаргоялда гьоркьуса цо жуги бусун, хъван бачӀине бугвас, гъоб устазин аби дайилаха тӀарикъаталъул устарилан ккезе гурила абун. Дун вуго гъосда, устар абидал муташайихги вукӀулин устар. Устар абидал цӀулал устарги вукӀулин. Устар абидал къадахъанги вукӀулин. Мун лъугьине бегьуларин Дагъистаналъул мацӀалда рекъун дуниял кӀалъайин абун. Гъов вас вугин гьитӀинав гӀулухъанчи неца жиндие цунухъалъ гӀаги дарс цӀаличӀев, цунухъа гурун нижедаги вихьичӀев. Нуж нижехъ цӀаларалги ругин, нижехъ гӀелмаби русаралги ругин, нуеца щейин гъоб гьабулареб гъосул азари лъагъаб цо жо бикӀизе лъугьинчӀого. Дида лъалеб гъос щай абулев абунги щебачӀар абун гъов хӀасадалъ, вагьиялъ, вихъиялъ абулев жо. Дие лъугьечӀеб ургъел щибха лъалеб. Гурищ, диеги лъугьеч ургъел щибха лъалеб. Нилъер Дагъистаналда бугеб унти ккола, Дагъистаналъул халкъ буго сугӀаб халкъ. Дагъистаналъул халкъ буго нежность, тамах лъечӀеб халкъ. Гьелъ нилъер 90% батула щужу бой без правилалда. Гьанже гӀалимзабиги хутӀун руго гъуре рингалде рахъизе. Нижедаго рихьула, цин цо мадрасалда цӀарун лъугӀичӀел хъалжалги ккун рагъизе рахъун дура, гьанже цӀалун лъугӀарал лъикӀ щуйлазда рахъаралги рахъизе хъвамат вугеги. Нилъ буго багъучал Дагъистаналъул халкъа. Просто чиясул логика, гӀакълу букӀиз ккола жоялда жаниб. Нецаго тӀалибасухъе хъванале, дуе лъица гьукъун буге дуца гьабизе гьединан. Неца абуларо, нижер хӀакъалъулъ гьабейин, амма нижер дарсасан гьабейин, амма чан вуге Дагъистаналда гӀалимзаби, гьабеха, вац. Устарзаби рокьулев мун ватани цӀакъу-цӀакъ гӀашикъу къасе къачӀечӀого устар, устар, шейх, шейхин абун, чан вуге шайихзабазул гьабеха, дуда бугеб багьана щиб бугеб? Щиб багьана бугеб дуе? ГьечӀеблъидал. Цинги къуйлъа вахичӀев, вахун ватаниги къулуцуйлъ ватулев дува татаразул дува вугев цуяс гьабураб кӀудияб хӀалтӀалда гьуркьулев гьитӀинаб устаз абураб жо. Гьемахалъги доб хъвараб бакӀ щибили лъалищ нужеда? Доб хъвараб бакӀ буго, нилъеца гуйила цӀа бакулеб махалъ, диналъул тушбабаз нилъеда гьуркьу цӀа бакизе ккараб бакӀ букӀуларин абун. ХӀакъикъаталда цӀа баки ккеларищ гъодинан, чанги гӀелму нижехъа босарал тӀалибзаби рихъун хӀасадалъ цӀаяла ккулел ругеб махалъ, дов Дагъистаналдаго гьечӀев, цинги татаразда гьуркьу вуго, магӀарулавго гурев цугидас гьабураб хӀалтӀуда нилъерал рикӀаризе лъугьи цӀа баки гури биккулеб? Гъоб буго Аллагьас гъов чи хӀалтӀизави, дос хъвараб доб жо бихьизе. Гьадинал руго гӀемералин абун. Гьелъ гуроани жакъа Дагъистаналда мадрасабиги руго, мажгиталги руго, цӀаларалги руго, цӀалулелги руго, аза-азарал руго, гьаб чуриги чурпаги букӀулани. Доса Москвалсаги вачӀун гӀумру Россиялда арав чияс нилъеда нухда пакетал ракӀаризе малъизе ккулани? Гьединго мусор кибе балеб ав малъизе ккулани? Жакъа къоялъги нилъеда бихьулелъидал. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ракӀа-рахари гьечӀеб уммат буго. Дагъистаналъул гӀадамалги пуй кӀудиял гӀадамал руго, нилъее къварагӀун буго, пудариги тун, нилъ гӀамалалдеги хӀалтӀиялдеги рачӀизе. Къасе къачӀечӀого дагӀбадула, Дагъистан алжаналъул ракьищ буго, гьечӀебищхо, алжаналъул ракьищ буго, гьечӀебищхо, киб гъолъул санадула. Бокьараб ракь гьабунани алжанги букӀула, бокьараб ракь гьабунани жужахӀги букӀула. Бокьараб ракьха! Чан магӀарухъ ругел хурзал нилъер умумуз лъикӀа-лъикӀал пихъил гьарун рукӀарал хурзал чалиялде руссун тун ругел. Гьанже довеги балагьун чияс абулеб буго гьаб алжаналъул ракь бугеб абун. ГӀадамаз абилаха алжаналъул ракь букӀана гьаб нужер умумул чӀаго рукӀараб заманаялъ, гьанже нужеца гьаб хӀукуматалъул дотациябиги кванан, регизеги регун, жужахӀалде буссизабун бугойин абун. Дой цуялъ абухъе, рос хварай чӀужуялъухъе цуй ячӀун йиго алжан къачӀазе арав ватагийин абун, долъги абун буго валлагь къачӀанилас алжанилан абун буго, гӀумру ани гьесул бокьалъул муцӀа къачӀан бажаруларугойин абун. Нилъедаги гьедин абиларищ? Я, гӀумру ани гьесул бокьалъул муцӀа къачӀан бажаруларуг. Нилъедаги гьедин абила, алжан, алжан абурумаха гьал чали къарал, гьал цинги рехун тарал аха-хурзалищ нужер алжаналъул ракьин абила нилъеда. Цинги нужги ругел бацӀал гӀадинал, аниб кӀал бан, доба кӀал бан, гъоба кӀал бан, Россиялда бикъун, довахъ бахъун, анире лъутун гьеб жо хӀадур. Цинги къварагӀун нилъ алжанали буссизеви? Бокьараб ракь букӀула алжаналъул гьабунани, бокьараб ракь букӀула жужахӀалъул гьабичӀунани. ЛъугӀана гури ишкал. ЛъугӀана. Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги гьунди тӀадеги рахун ревизиябиги дагӀба-къец гьабейилан хъван бугеби? Кидагоцин гьечӀо. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо буго.